Степан Эрьзянь лемса музейсь специальнай операциянь участникненди и синь семьяснонды ётафтсь экскурсия. Синь мархтост васетькшнесь региононь оцюнясь Артём Здунов. Тянь колга сюжетса. Инголи няфтевсь Архип Куинджинь выставкац и геройхнень рьвясна фотографиянь экспозициясь. Потому что самое главное — это поддержать морально всех тех, кто, ну, такое пережил. И я считаю, что это очень даже хорошо, потому что это также наша история, и мы должны как бы её помнить всегда и знать. Экскурсиять песта «Израненная земля Донбасса» выставкась. Художникне ёрасть няфтемс ся событиятнень, работатнень эса ся зиянть, кона моли тя модать лангса 2014-це кизоста сявомок. И сят, кие содасазь, мезе стамсь тюрематнень ваксса улемась, лувондсазь: тяфтама выставкатне эрявихть эрь кодама кизонь ломаттненди. Патриотизм должен быть с детства. Культурный и вообще патриотизм.